समदि राष्ट्रालकनगा सेन्सस ताकंता। नेडु 16 संवत्सराल तर्वात सेन्सस वासेर मंता काबट्टि तानलासि अगा सेन्सस नगा ऑफिसर्स को अंतेरु, रोन नारनाटे रोन हर रोन दग वासी टोटल डिटेल्स तलकांतेर। मने बता काम किंतिट, बद भाषा, बद धर्म, बद मतम टोटल पूस किंतेर। इनके तेलंगाना गवर्नमेंट बहनु नडुम सर्वे कीता अद वेसे इनके सर्वे कीसेर मंतेर काबट्टि मरटु इनके वायवल सेन्सस नगा अगा मीवा भाषा बद्दीतेके गोंडी भाषा इंजेर वाटना। अनि मीवा मतम, मीवा रिलिजन, मीवा धर्म बद्दीतेके गोंडी इंजेर वाटना। बारीतेके इनके मरटु कास्ट सर्टिफिकेट अंतट एसटी गोंडी इंजेर वाटंतट। एसटी आइवकने उंडे बद्दे कास्ट वाटसी, बद्दे दूसरो जाति वाटतेके नेंड माक बताई मनो। अद वेसे मरट गिरे, मावा धर्म गिरे गोंडी धर्म इंजेर वाटना, गोंडी मतम, गोंडी रिलिजन इंजेर, आने गोंडी भाषा गिरे, वड़कवाल भाषा गिरे, गोंडी भाषा इंजेर वड़कना, दूसरो बद्दो तेलुगु, इंग्लिश, हिंदी, बावे वाटवकने गोंडी भाषा वाटना। अनि मावा मतम गिरे मुस्लिम आई, क्रिश्चियन आई, बौद्ध आई, सुलते जैन आई, ई बावे दूसरो मतालक वाटवकने गोंडी मतम इंजेर वाटना। अस्केन मरटु बारीतेके इद गोंडी मतम इनवलु सिंधु हरप्पा नागरिकता मावरु पांडी कुपार लिंगु गोंडी धर्मगुरु स्थापना कीतोर। अस्केडलु शंभुदेवना राज मत्ता। अद राजनल नेंडु रावण राज, नेंडु डगु डगुकु राजवाड़ा मत्ता। सीयुं खंडालकनगा मावा राज ताकसेर मत्ता, अस्के मावा धर्म ताकसेर मत्ता। ते नेंड बतलातेके सिंधु हरप्पा नागरिकता इनके बवैते मुस्लिम, क्रिश्चियन, बौद्ध, जैन ई बवैते मंतंग। ई मतालकु पजटल वातंग आंदु। तांतेर मोदल मावा मतम मत्ता। मन्नेके बतलातेके ब्रिटिश वालिर मावा भारत देशन परिपालन कीनेके बतलातेके ऊरु ट्राइबल रिलिजन कोड इंजेर सेपरेट मत्ता। समदीरके कोड मंदु। इनके मुस्लिम, क्रिश्चियन, बौद्ध, जैन इव रिलिजन कुन बहान कोड मंदु, अद वेसे माकुन गिरे सेपरेट ट्राइबल रिलिजन कोड मंदु। ते नेंड बतल आता इते 1947 तगा स्वतंत्रम वात पजा मावा रिलिजन कोडुन तेंडसी पेक्किसी माकुन बतल इतेके हिंदू तग लाव कीतेर। ते नेंडु मरट हिंदू आयवटु, हिंदू बारी आयवटु इतेके नेंड मरमिनगा बोरे ब्राह्मण वासी मावा मरमिन कियोर। नेंडु नारनाटे आकिंग अवलिक मंता, पेरसा पेनक मंता, बगीर बोनावन पेनक मंता, अवलिक इनके चैत महान तगा अवलिक मंता। त अवलिक नगा आई बोरे ब्राह्मण वासी महागा पूजा कियोर। ऊर जाति तुराई बोरे तुड़कल वासी महागा पूजा कियोर। क्रिश्चियन वाले, बौद्ध वाले, जैन वाले, हिंदू वाले वीर बोरे महागा पूजा कियोर। महागा नारनाटे ओरो पाटलाल, देवरी मनंतोर, पेन कीवालु देवरी मनंतोर, ओरे मावा आकिंग अवलिकाई, मरमिन गाई, बदगिराई पूजा कींतर। नेन पेरसा पेन नागिर कटोडल मनंतर। इन मावा व्यवस्था मंता। नेडु तुड़कुरगा ऊरा व्यवस्था ऊर्क मंता, मुस्लिम्स नगिरे ऊरा ऊर्क मंता, क्रिश्चियन तगिरे, बौद्ध वालिर गगिरे, गौतम बुद्धन ऊरा बौद्ध मंता, जैन वालिर सिख, ईनु हिंदुवुलक नगिरे, हिंदुवुलक ना बतलते ब्राह्मण्स मनंते पूजा कियन लासी। तेनेन मरटु नारनाटे देवरी मनंतोर, मरमिन गगिरे मरटु मावा देवरीन कैदे, पाटलान कैदेने, मरल बतल गिर कायदा नेकी नेम किंतट। अनि मार्त पजगिरे, मल्ला पुट्टी नेकी गिरे, मावा अलग मनंत। मरटु ब्राह्मण्सुन तोड़सो पूजां किवलीर आयवटु, आने मावरु मुस्लिम्सुन तोड़सो पूजां किवलीर आयवटु, क्रिश्चियन तोड़सो पूजां किवलीर आयवटु। ते नेडु मावा पेनक मंता, मावा माके पेनक मंता, ऊरा ऊरके पेनक मंता, बोना जातितुनु ओनके पेनक मंता। नेडु मुस्लिम जातिता पेनक ऊरा ऊरक मंता, बौद्ध जातिता पेनक ऊरा ऊरक मंता। अनि जैन मंतेर, सिख मंतेर, सिखुल गिरे ऊरा ऊरक मंता। हिंदुवुलक इतेके हिंदुवुलकुन गिर मोदल मावा इदु गोंडवाना परिपालन मनेके मावा मतम मत। तानलासी कंपल्सरी इनके एप्रिल तल सुराता, इनके एप्रिल मे तगा नारनाटे वांतेरु, इनके सेल्फ एन्युमरेशन प्रति वरनगा फोन मंता। नेन मावा नाहकनगा बोन गगिरे चुड्डु डालते डगु डाल, नेन फोन सेलवा बोरे सेलवाड काबट्टी, नेन चोकट अवकाशम वाता, नेन मावा इनके मरटु नना मंगम विषयम राबट्टी नाक आधार कार्ड हले, नेंड कास्ट सर्टिफिकेट तंडनैते ST गोंड इंजे तंडंतट। अदे ST वाटवकने बद्दे दुसरो वाटतेके, गोंड आयवेकने बद्दे दुसरो जाति वाटतेके बहन मनंता। अद्वेसे मराट गिरे मावा मतम ST गोंडु इंजरे शेड्यूल ट्राइब नगा ST गोंड वाटना, मावा भाषा ता गोंडी वाटना, मतम बदैते मंतयो, अद गोंडी वाटना। असकेने माकुनु सेंट्रल गवर्नमेंट नल गिरे बतल गिरे फंड वाते गिरे, माकुनु डायरेक्ट वांता। नेंडु बतलाता इतेके माकुनु मावा फंड वायवलकुन वीरु दुसरो मतालकु यूज कीसर मंतेर। ते माकु नेंडु अद मतमु अव पेन सेलवेके माकु गुर्तिंपु सेले। मा कैदे मंता, इदु लिहिकियन लासी माकु बते कोतांग लागो। नेंडु मावा कैदे मंता, बोरे लीडर वासी वेहवल अवसरम सेले, बोरे कलेक्टर, PO सेलते बोरे ऑफिसर काई, बोरे प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री मीवा रोन वासी बोरे बताई कीवल अवसरम सेले। मावा मतमुन, मावा भाषातुन दक्कुसन लासी मा कैदे मंता। काबट्टी मरटु हर रोन समदीरगन फोन मंता, नेंडु सेल्फ एन्यूमरेशन इत्तेके मोदलु सेंसस नगा मरटे डेटा अपलोड कियवच्चु। तरवाता ऊरु ऑफिसर्स वांतेर सेंसस कियन लासी। असके मात्रम कंपल्सरी मरट गिरे मावा सेपरेट बादैते इंके मावा ST गोंड इंजरे बान लिहि किंतटो ST गोंड, ST प्रधान, ST कोलम, इंके तोटी, नायकपोड़ बारे रकरकालकना कुलालक मंता, ऊर समदिरे गोंडी मतम इंजर लिहि कियना। आदिवासी लिहि किते मात्रम मरटु बदने। मोदटके यादी तरसी मंतट, मल्ला उंडे यादी तगरंतट। नेंडु गोंडवाना इत्तेके उंदी बोम्मिता पोरोल आंदु। बोम्मिता आधारंगा नेंडु इदु मावा धर्म पांडिकुपार लिंगो तयार कीतोर। तान बेसगा नेंडु प्रति मतमुनु ऊरोर गुरु मंतोर। नेंडु सिख वालिरकुन की ऊर ऊर गुरु मंतोर, क्रिश्चियन वालिरकुन गिरे ऊर ऊर गुरु मंतोर, मुस्लिम वालिरकुन गुरु मंतोर, हिंदू वालिरकुन गुरु मंतोर, मावा गोंडवाना धर्मतुन गिरे पांडिकुपार लिंगो गुरु मंतोर। नेंड माक गिरे पेन मंता, प्रति सिस्टम मंता, बहन कियाना पेन बातल बदगिर समदी माकु सिस्टमेटिक मंता। नेंडु गढ़ किला मंता, मंदिरक मंता, पसके पड़ना गढ़ किला मंता, मंदिरक मंता, राज्यालक मंता। काबट्टी नेंडु इदु रिलीजन कोड लिहि कियन लासी माकु कोता बत्ते लागो। सिर्फ खाली ऊरु वातेके वात पजा रिलीजन इंजे कॉलम मनंता। अगा अदर्स, ओकवेला मावा गोंडी रिलीजन सेलवेके अदर्स इंजर मनंता। अदर्स नगा गोंडी इंजर वाटना, माने भाषा गिरे गोंडी इंजर वाटना। ओकवेला मावा अगा अदु सेंसस बतैते प्रपार मनंता। अगा मावा ओकवेला लिस्ट ना सेलवे होते मरट अदर्स इंजर वाटतेके मावा जनाबा नेंडु 12 कोट्ला जनाबा मावा मंता भारत देशम नगा। अद जनाबा बतल आसेर मंता तेके हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन ने होंजे मंता। नेंड मावा जनाबातुन आधारंगा वीरु इंके प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, सेलते MLA, MP सीट गिरे ऊरुक सोंजर मंता। नेंड मरटु 12 कोट्ला जनाबा बदैते मंतयो, मरटु ट्राइबल गोंडी रिलीजन वाटतेके माकु MLA, MP सीट गिरे अनि आर्थिकंगा बदगिरे डेवलपमेंट आयनलासे अवकाशम मनंता। नेंडु रिलीजन वाटे सत्य मात्रम नेंडु मावा अस्तित्वम मावा कैदेने मरट बूड़िकीत मांदा। काबट्टी तानलासी नारनाट नगा पाटलाल, देवेरी समदिरे उच्ची वड़कना, पाटलाल, देवेरी, नारनाटुर समदिरे मेतगा सेंसस वायवल मंता। मावुर नाटनुर समदिर आसी इदु रिलीजन इनवल, मतम इनवल, धर्म इनवल गोंडी वाटना। मरट बारीते कोयनेन वड़कंतट, गोंडीते वड़कंतट। काबट्टी इदु बावा नेकिनेम ताक्सर मंता। मावा मरट चोकट कीसर मंतट, पेन कीसर मंतट, मर्मिंग कीसर मंतट, समदि कीसर मंतट, बेटिंग आंतट बती गवर्नमेंट नगा अगा रिकॉर्ड ना सेलवट मरट इनके। बारी सेलवट इत्ते इनके ग्राम पंचायत मंता। मावा रोन मत्ते मावय रोन आंद बती ग्राम पंचायत मरट टैक्स दोहलागा। इनके मावंगे पेनक आंदु बती मरट गवर्नमेंट नगा रिकॉग्नाइजेशन मंदना, असकेने माकुन बगिर वायवल वाई गुर्तिंपु मनंता। नेंड माइनल मंतोर। नन मंतोर बती नाक आधार कार्ड बहाना अवसरमु। इंके बैंक नगा कोतांग मावांग आंदु बती पासबुक पहले मापरुडे। अद्वेसे पेन मावांग आंदु बती अवकुन गुर्तिंपु मंदलागर इते कंपल्सरी मिम्मेटु गोंडी रिलीजन, गोंडी धर्म, गोंडी मतम इंजर वाटलागर अनि गोंडी भाषा वाटतेकने मावा माकु गुर्तिंपु इंजर वांता। इंके बहानु कास्ट गोंड, कोलाम, परदान, तोटी बहन वाटंतटो अदिवेसे इंके गिरे गोंडवानता गोंडी धर्म इंजर वाटतेकेने माकुनु सेपरेट गुर्तिंपु वांता। नेंड अद सेल्वे सोतेके मात्र मरटु मावा जाति, मावा धर्म, मावा पेनकुनु समदिने मरटु, इतेके माक सेल्लंग इतपे, कड़क सेल्वकने, केवक सेल्वकने, मरटु टोडी सेल्वकने मतपे आंता। नेंड करिसी मंतट, करिसी गिर मंतट, करिवाक गिर मंतट, बति नेंडु माकुंदी अवकाशं वाता। इच्चो 50-60 साल्कनगा इदु माकुनु सुप्रीम कोर्ट गिर बदल इत्ता ते, the Gonds are not Hindus इंजर इत्ता। तांतेर मोदोल मावा धर्म आंद। काबट्टी कंपल्सरी समदिरे नारनाटनगा, तेलंगाना आयो राष्ट्र, यावत भारत देशमनगा मनवलीर गोंड्स, परदान, तोटी, कोलम, नायकपड़, उंडे वेल्ले वेल्ले रकरकालकना मंता जाति। उर समदिरे गोंडी वाटतेके नेंड मावा गोंडी धर्मतुन रक्षण आंता। तेन लासी कोता लागो, बोरे ऑफिसर वेहवल अवसरम सेले, बोरे बताई कीवल अवसरम सेले। सिरी प्रॉपर मतगा गोंडी इंजर वाटतेकेने माकु बेनिफिट आंता। सेलते नेंडु मावाई रोन मंता बति नेंडु मरट ग्राम पंचायततगा बहान अइते मावा अगा लिस्ट मनंता। इंके मावा भूमि मंता, भूमि मंता बति MRO नलु पट्टा पासबुक अवसरम मनंता। अदिवेसे कास्ट गिराई, इद हर एक बदगिर पैन कार्ड, इंके इद बदगिर इतल सिस्टम वाता। नेंडु तान सिस्टम, मा गवर्नमेंटना सिस्टमनगा हिंदूस फॉलो आसेर मंतेर, मुस्लिम्स फॉलो आसेर मंतेर, क्रिस्टियन फॉलो आसेर मंतेर, बौद्ध, जैन। नेंड मावा जनबा मंता, मावा चरित्र मंता। इव समदी धर्मांग गिर पजटल वातांग, बति मरटु लिहि कीसे सेलवाट। पेन कीसेर मंतट, चैत महाना वातेके अवाना पूजा कीसेर मंतट, आकड़ी वातेके आकड़ा तेंडंतट, बदगिर इंके दिवड़िंग वातेके एंदंतट, पेरसां पेन कींतट, पूस महाना समदी कींतट, बति गवर्नमेंटनगा लिहि कीसे सेलवाट मरट। नेंड गवर्नमेंटनगा कंपल्सरी मा बदैते रूल्स मंतायो, अद गवर्नमेंट रूल्स प्रकारम मरट फॉलो आतेके कंपल्सरी माकु बेनिफिट इनवल वांता। काबट्टी कंपल्सरी दयकीसी मीर समदिरे नार नाटनूर पाटलाले, देवरी, रहित समदिरे मिमेटु, इंके मेतगा सुरासेर मंता। 16 सालकु मुदल, कोरोना मत्ता। कोरोना टाइमनगा वायवल मत्ता सेंसस, बति इंके वासी मीवा रोन समदी डीटेल्स पूसकिंतेर। डीटेल्स पूसकितेके इव डीटेल्स कंपल्सरी वेहना। इव वेहवे सोतेके मात्रम मरट नष्टम आंतट। मावा फायदतुन दुसरूर जेच्चेर मंतेर। नेंडु पोरोल वरना अनि, तेलुगुतगा मंता का, सोम्मोकरिदी सोकोकरिदी, तप अदवेसे आंता। काबट्टी नेंडु मावा सोम्म आंद बति सोकु बोर कीसेर मंतेर, दुसरूर कीसेर मंतेर। फायदा दुसरूर जेच्चेर मंतेर, काबट्टी नेंडु मावा इच्चोर जनबा मंता। सोतसारी सेंससनगा 99 इंजि अच्चुरे वाटतेर। ते नेंडु मावा तेलंगानातगा आयो, भारत देशमनगा मनवलीर गोंड समदिरे सेपरेट गोंड रिलीजन वाटना, बारितेके स्वतंत्रम मोदोल गिर मत्ता। नेंडु वीरु उंदी 20 हजार, इतेके 2000कु साल्कनल इव धर्मांग वाता। हिंदू आई, मुस्लिम आई, क्रिस्टियन आई, बौद्ध आई, इव समदी बवैते धर्मांग मंतांग, इव 2000 सालतल इके वाता, बति तान तेर मोदोल मावा धर्म मत्ता। तान लासी मिम्मेटे समदिरे, ममोट वेहवल बतल, मीक समदी टा मंता। काबट्टी ममोटु ईसारी नारनाटे समदिरे उच्ची वायवल सेंससनगा मात्रम मावा रिलीजन, रिलीजन इते इंग्लिशने आंदु, मतम इनवल। हिंदूते बता, तेलुगुते मतम इंतेर। मावा भाषाते धर्म आई, नीकी इंतेर, नेम इंतेर। इन रकरकना बदगिर मंदर बति मावा रिलीजन कोड मात्रम तप्पक वाटा लागा। इंके मरट कास्ट सर्टिफिकेट तेड़तेके बहान अइते ST गोंडु, ST परधान, ST कोलम बहान वाटंतोर, अदे वाटतेके मावा धर्म, मावा पेनकुन रक्षण आंता, पेनकुन गुर्तिंपु वांता, निधुलकु वांता। अनि मावा नेक्स्ट MLA, MP इलेक्शन आई, उंडे बदगिर आई, मावा बदैते गोंडवाना प्रांतम मंतायो, अद गोंडवाना प्रांतम सेपरेट। मावा संस्कृति, भाषा, अनि मावा व्यवसाय विधानम आई, पिस्वल जीवन विधानम आई, मावा माक सेपरेट मनंता, काबट्टी तेन समदिर रक्षण कीकट इंजरे, इद वेस्चरे, मीकुनु नना धन्यवाद वेस्चरे, समदिरकुन जय सेवा वेस्चरे, दंडोस मुजरा वेस्चरे, समाप्त कींतन। जय सेवा।